Siekiera. Rŏz czasu na ônczŏs roboty nad brzegym rzyki siōngorzowi, polskimu drwalowi, wypyrtła siekiera i śleciała, tōnkła sie we wodzie. Tyn siōngorz siednōł se i napocznōł ślimtać jak nojynty. Ôrŏz ôbjawiōł sie Pōnbōczek i spytoł sie tego istnego: „A po jakymu, chopie, ślimtŏsz?” Tyn siōngorz ôdpedzioł, iże mu siekiera śleciała do wody. Na to Pōnbōczek ślŏz na ziymiã, wlŏz do tyj wody i po jakimsik ôkamrziku wylŏz nazŏd ze gryfnōm goldowōm siekierōm. „Jest to twoja siekiera, twoja cieślica?” spytoł sie Pōnbōczek tego siōngorza. „Niy, niy, blank niy”, ôdpedzioł siōngorz. Pōnbōczek już zaś bulknōł sie, zatōnkoł sie we wodzie i po chwilce dzierżoł w ryncach strzybnõ siekiera i już zaś sie spytoł tego siōngorza, jeźli to jego siekiera, jego cieślica. „Niy, niy, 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 to tyż niy ma moja siekiera”, ôdrzyknōł tyn drwal, tyn siōngorz. Pōnbōczek trzeci rŏz fuknōł do wody, wyciōng na wiyrch żelazno siekiera. „To możno to jest ta cieślica, jest twoja?” spytoł Pōnbōczek. „Ja, ja, to na isto moja siekiera”, uradowoł sie siōngorz. Pōnbōczek festelnie rŏd, co taki uczciwy i prawy czowiek deptŏ po ziymi, i we nagroda sprawiōł mu wszyjske trzi siekiery. Tyn siōngorz wrōciył do dōm szczysny jak sto dioskōw. Za pora dnioszkōw tyn istny szpacerowoł nad brzegym rzyki do kupy ze swojōm babeczkōm. Ôrŏz ta jego baba potkła sie, skipła sie, śleciała rajn do wody. Tyn siōngorz, tyn polski drwal, siednōł sie jak skorzij na rancie tyj rzyki i napocznōł ślimtać. I już zaś pokŏzoł mu sie Pōnbōczek i sie go spytoł: „A po jakymu, chopie, już zaś ślimtŏsz jak nojynty?” „Ano, bo terŏzki moja baba śleciała mi do tyj wody”. Pōnbōczek już zaś ślŏz na ziymiã, wlŏz do tyj wody i po jakijś chwilce wychynōł z nij wrōz ze Jennifer Lopez. „Jest to twoja babeczka?” spytoł chopa Pōnbōczek. „Ja, ja, to na isto jest moja babeczka”, ôdrzyknōł tyn istny. Pōnbōczek sie ale festelnie znerwowoł i porwoł sie na tego chopa. „Ty giździe stopieruński, ty chachmyncie i cygōnie nabijany, to blank niy ma prŏwda, to niy ma twoja baba”. A na to tyn siōngorz, tyn istny, ôdrzyknōł ze rōłōm: „Pōnbōczku, wybŏcz mi te moje majtniyncie. Dziś, kejbych ci pedzioł, iże Jennifer Lopez to niy ma moja baba, wrōciłbyś sie i przigrudziōł mi sam możno Cameron Diaz abo Claudia Schiffer. Jeźli bych już zaś ci pedzioł, co to niy moja baba, na ôstatku wrōciyłbyś ze mojōm starōm. Pedziołbych, iże to jest moja babeczka i w tyn czas erbnōłbych wszyjske trzi. Ale, Pōnbōczku, jŏch jest ino chudobnym siōngorzym i niy szafnōłbych, niy wydolōłbych, coby mieć we kuście trzi take baby. Bez tōż tyż pedziołech ci za piyrszym razym, że to jest moja baba”. No i jako, moje wy roztomiłe, jest ze tyj gyszichty glajcha jakiś morał? Eźli chop cygani, to zawdy ino we przidajnym, wiyrsznym i zniosłym cylu. Ojgyn z Pniokōw.